Byen bonjou tout moun, jòdi-la an kay montré zòt plizyè diférans ant lang Lalwizyàn é lang Gwadloup. Alòs, dayè pou yonn, sé pwonon pèsonèl-la pa menm jan, davwa an Gwadloup yo ka di an, é an Lalwizyàn yo ka di mo. An Gwadloup ou, Lalwizyàn to. I ka vin i, nou ka vin no, nouzòt, é yo sav di nou idèm itou. Zò ka vin zòt, zò, ouzòt, vouzòt, yo ka vin yé. Anplis di sa, sé pwonon a kenbaj-la ka ay douvan a sé vèb-la. Kontèl, pitit an mwen ka vin mo pitit, pitit an nou ka vin nou pitit, kisa sa yé sa. Lè ou gadé, an Gwadloup nou ka mèt ta douvan pwonon a sijé-la, men an Lalwizyàn yo ka mèt ken dèyè a-y. Kontèl, tan mwen, ta-w, ta-y, an Lalwizyàn yo ka tounen an mo ken, to ken, so ken, kisa sa yé sa. Apré sa, an Gwadloup nou ka di dlo oben glo, é an Lalwizyàn yo ka di dolo. On machin i ka sèvi pou vwayajé asi chimen, an Gwadloup yo ka kriyé sa on loto oben on vwati, é an lang Lalwizyàn yo ka kriyé sa on cha. An final di kont, tini divès vèb i ka tounen. Kontèl, an Gwadloup yo ka di tini oben ni, é an lang Lalwizyàn yo ka di gen. An lang Gwadloup yo ka di vwè, é an lang Lalwizyàn yo ka di wa. An lang Gwadloup yo ka di enmé, é an Kouri-Vini yo ka di lenm. Ay la an ka ba zòt on ti kontèl: an Gwadloup yo ké di yo tini twa kaz, men an Lalwizyàn yo ké di yé gen trò lamézon. Konsa yé la, vidéo-la ja fin, kifè vwè vin vwè ta a zòt pa chansé, bonné zòt, é an ka di zòt adan on dòt solèy.